Azul merra fell-awen wid i ɣ-d-iṭṭafaren s yal tama, akken i nettɛaraḍ yal tikkelt ad d-nemmeslay ɣef wid yettwassnen di tmurt-nneɣ, nettawi-d awal fell-asen. Ass-agi, 25 juin 2023. Ad neɛreḍ ad nerr tajmilt i wejgu n ccna n teqbaylit, wagi d yiwen seg inaẓuren, d yiwen seg izamulen n wid inuɣen, n wid inuḍḥen ɣef tutlayt, ɣef yidles, ɣef tmagit, ɣef tlufa. Yewwet aṭas ɣef Lezzayer uzekka, yebɣa lehna i tmurt-is. Ass-agi ad ɛeddin 25 iseggasen seg wasmi yettwanɣa s rrṣaṣ n leɣder Lwennas Maɛṭub, i d-ilulen ass n 24 di janvier 1956, di taddart n Tewrirt Musa, di tɣiwant n Bni Dwala. Lwennas yekker-d di lḥif seg wasmi yella meẓẓi, ayen yakk yebɣa yewweḍ-it, d ayen i t-iǧǧan ad yessaweḍ ɣer lmerɣub-is. D yemma-s akked jida-s i t-id-irebban, baba-s yella ixeddem di Fransa di lweqt-nni. Maɛṭub d win iḥemmlen ccna d icewwiqen d yisefra, iɛac azal n 10 iseggasen di temdint n Bumerdas. Iɛedda-d d anelmad deg uɣerbaz n Cafiɛ Aḥmed di Burǧ Mlayen. Syin akkin iruḥ ɣer Lezzayer tamanaɣt, yeɣra deg uxxam uselmed n lḥirfat, almi d asmi iruḥ ɣer lɛesker iḥbes leqraya-ines. Lwennas iḍfer abrid n ccna di temẓi-ines, tagiṭart-is tamezwarut, ixdem-itt s tqerɛet, ittarra-yas lexyuḍ d tsennarin. S yis i yenǧer taɣect-is, yuɣal d anaẓur mucaɛen. Xas akka meẓẓi di leɛmer, maca tamuɣli-ines d tirga ɛeddant tilas. Asmi yella yesɛa 13 iseggasen, ixdem tameɣra tamezwarut di Tewrirt Musa. Maɛṭub d win yettɛawanen aẓawali, ileḥḥu ɣef tmurt-is, arrac akked arraw-is, meẓẓi meqqer, yakk ḥemmlen-t, ddan yid-s, almi yuɣal yettwassen deg umaḍal s umata. Yexdem aṭas n tmeɣriwin di tmura n lberrani, yecna cceɛbi s tmaziɣt, aṭas n tuɣac i iɛawed, yecna akked inaẓuren meqqren. Yebda ccna-ines deg useggas n 1979, di tesfift-is iwumi isemma Ay izem, tizlit i yecna netta d Yidir. Maɛṭub yecna ɣef tegrawla di tezlit Tamuɣli ɣef umezruy n tmurt n Dɛawessu, yecna ɣef tayri, yecna ɣef imawlan di tezlit Sferḥ-itt akked A baba ruḥ, yecna ɣef lḥif di tezlit-ines A tarwa lḥif, d win i inuḍḥen ɣef izerfan n umdan, yecna ɣef tlelli n wawal, am tezlit i yexdem A Kenza a yelli, anda i s-yerra tajmilt i Ṭaher Ǧawet. Aṭas n tezlatin i yecna, yal yiwet tesɛa azal, yal yiwet tesɛa tamuɣli. Maɛṭub d win iḥemmlen aṭas tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, yeɛya yeffeɣ yid-sen di tbuqalt n Tefriqt, yecna ɣef yimyuraren iqdimen. Aṭas n tezlatin i yecna ɣef la JSK. Deg useggas n 88, Maɛṭub ḥuzan-t s rrṣaṣ di Ɛin Lḥemmam, imi yal tikkelt ad d-ilint tedyanin, ad d-yefk ṛṛay-is, yessekcem iman-is di tsertit. Yella gar iɛeggalen imezwura yettekkan di leqdic adelsan amaziɣ, anda inuḍeḥ ɣef tmaziɣt d izerfan n umdan, yefka tudert-is d idammen-is i lmend n tutlayt. U d netta i s-yennan di tezlit-is taneggarut, ma ulac tamaziɣt, ulac, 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 deg useggas n 1998. Yerra-yas tajmilt i Buḍyaf asmi yettwanɣa di tezlit Awah a tuǧǧal, ruḥen yakk yergazen ur nuklal. Deg useggas n 94, leqḍen-t irebraben, ɛawden serrḥen-as. Aṭas n tlufa iɛeddan fell-as, ladɣa di tallit-nni ḥercawen. Maca, yeṭṭef abrid, yelḥa ɣer zdat, yessaweḍ tiɣri-ines s tezlatin-is. Maɛṭub, ayen yakk yexdem, ayen yakk i d-yeǧǧa, ad ikcem s wudem meqqren di tmetti, ad ikcem deg umezruy, u mazal ṣṣut-is ad ibbeɛzeq. Ass yecban ass-agi, 25 di juin 1998, Lwennas Maɛṭub rran-as talast i tudert-is. Ugar n 50 n terṣaṣin iɛeddan deg-s deg ubrid n Tala Bunan. Lwennas yedda di zzman, yuɣal seg wid yemmuten, d acu kan, isem-is izdeɣ ulawen, ccna-s deg yilsawen, ad yeqqim i lebda, ṣṣut-is ay yesduqqusen ccfawat. Newweḍ-d ihi ɣer taggara, nessaram iɛǧeb-awen leqdic-agi, qqimet ṭṭafaret-aɣ-id dima deg ttaftar n Ǧura Radio, zuzret tavidyut-agi, ǧǧet-aɣ-id ṛṛay-nwen, qqimet i lehna.